ዘከማነ ኢተጠምቀ ለዘሞተ ግእዝ አምላከ ኵሉ እግዚአ ኵሉ ሞቶ ሐለየ ወተዘከረ በምንት ቅድመ ይበን ከመ ደምሰሳሁ በሞቱ ለሞት በል እንጂ አንተ። ቅድመ ይበን ከመ ደምሰሳሁ በሞቱ ለሞት ዘናመልካሁ ለግእዝ አምላከ ላዕሉ እግዚአ ላዕሉ ድኅረ ትንሣኤሁ ለግእዝ አምላከ አድኅኖ ኪያነ ተጠየቅነ ወአእመርነ ወለበውነ ከመ ትንሣኤሁ ትንሣኤነ ኮነ። አምላኮሙ ሎሙ ለእስራኤል ትርጓሜ ዳዊት ነቢየ ሜዶን ወፋርስ ይቤለከ እምከናፍሪከ ተክዕወ ሞገስ። ማርያም ኢትዮጵያ ለአምላከ ዕዝራ ወሄኖክ ወመልከ ጼዴቅ ነጋሢ ፀነስኪዮ እንበለ ሩካቤ ዘአማሌቅ ብእሲ። ወድኅረ አማሌቅ ይትነበብ አሁ ለዘልፍ ዘተጽሕፈ በልሳነ ግእዝ ኦርቶዶክስ መጽሐፍ ጸሐፍተ ጸሐፍቱ ቄርሎስ ወአትናቴዎስ አእላፍ። እግዚኦ ሚ በዝኁ እለ ይሣቅዩኒ፣ ብዙኃን ቆሙ ላዕሌየ፣ ብዙኃን ይቤልዋ ለነፍስየ። ሰባኬ ሕዝበ ያሬድ፣ ሰባኬ ሕዝበ ያሬድ ግእዝ መጽሐፈ ምሳሌ ቀጸበ ወሰበከ እንዘ ይብል፣ ምሳሌ የሚባለውን መጽሐፍ የጠቀሰ፣ ሰባኬ ሕዝበ ያሬድ ግእዝ መጽሐፈ ምሳሌ ቀጸበ ወሰበከ እንዘ ይብል፣ እለ ሐዳፈ ግእዝ አልቦሙ ይትገደፉ ከመ ቈጽል በል እንጂ አንተ። ሰባኬ ሕዝበ ያሬድ ግእዝ መጽሐፈ ምሳሌ ቀጸበ ወሰበከ እንዘ ይብል፣ እለ ሐዳፍሰ አልቦሙ ይትገደፉ ከመ ቈጽል። ዖፈ መስቀልሂ ጎንደር በመስቀል ትትረከብ ትትረአይ እንዘ ይከውን መስቀል በላት። ሰባኬ ሕዝበ ያሬድ ግእዝ መጽሐፈ ምሳሌ ቀጸበ ወሰበከ እንዘ ይብል፣ እለ ሐዳፍሰ አልቦሙ ይትገደፉ ከመ ቈጽል። ዖፈ መስቀልሂ ጎንደር በመስቀል ትትረአይ እንዘ ይበጽሕ መስቀል እንዘ ይከውን መስቀል በልማ። ይቤላ ለግእዝ ማርያም ድንግል ዘሰሎሞን መኃልይ፣ መኃልየ መኃልይ መጽሐፍ። ይቤላ ለግእዝ ማርያም ድንግል ዘሰሎሞን መኃልይ ከመ ወርኅ ሠናይት ወብርህት ከመ ፀሐይ በላት እንጂ አንተ ተንቆጥቁጣ ይላገር። ይቤላ ለግእዝ ማርያም ድንግል ዘሰሎሞን መኃልይ ከመ ወርኅ ሠናይት ወብርህት ከመ ፀሐይ ወሑረታቲሃ ለግእዝ ማርያም ድንግል በምስጢረ ቅኔ ቀላይ ዐባይ በልማ። ይቤላ ለግእዝ ማርያም ድንግል ዘሰሎሞን መኃልይ፣ መኃልየ ሰሎሞን መኃልይ፣ ከመ ወርኅ ሠናይት ወብርህት ከመ ፀሐይ ወሑረታቲሃ ለግእዝ ማርያም ድንግል በምስጢረ ቅኔ ቀላይ ለእግዚአብሔር ምድር በምልዓ ዓለምኒ ወኵሎሙ እለ ይነብሩ ውስቴታ። አምላክነ ልሳነ ግእዝ፣ አምላክነ ልሳነ ግእዝ ዓለመ ትርጓሜ ይትቤዞ ወከመ ያሕዩ ወረደ መንገሌነ ወእምነ ቅኔ ማርያም ተወልደ። ወኦርቶዶክሳዊ የአምን እንበለ ያሕጽጽ አሐደ ወአማሌቅ ተርፈ ከመ እንተ ክሕደ እስመ ልቡ ከመ ፈርዖን ከብደ በልማ አንተ። አምላክነ ልሳነ ግእዝ ዓለመ ትርጓሜ ይትቤዞ ከመ ያሕዩ ወረደ መንገሌነ ወእምነ ቅኔ ማርያም ተወልደ። ወኦርቶዶክሳዊ የዐቅብ፣ የአምን እንበለ ያሕጽጽ አሐደ ወአማሌቅ ተርፈ ከመ እንተ ክሕደ እስመ ልቡ ከመ ፈርዖን ከብደ። ማርያም ኢትዮጵያ ለመጽሐፈ ዕዝራ ወሄኖክ ወመልከ ጼዴቅ ነጋሢ በላትማ። ማርያም ኢትዮጵያ ለመጽሐፈ ዕዝራ ለአምላከ ዕዝራ ለእግዚአ ዕዝራ ወሄኖክ ወመልከ ጼዴቅ ነጋሢ ፀነስኪዮ እንበለ ሩካቤ ዘአማሌቅ ብእሲ በል እንጂ አንተ። ማርያም ኢትዮጵያ ለአምላከ ዕዝራ ወሄኖክ ወመልከ ጼዴቅ ነጋሢ ፀነስኪዮ እንበለ ሩካቤ ዘአማሌቅ ብእሲ ወድኅረ እምኔኪ ለኪ ሥጋ ዚአኪ ለባሲ ግእዘ ሰብእ ፈጸመ ወተዐጋሢ ኢያእምሮ አበሳ ያናሕሲ። ማርያም ኢትዮጵያ ለአምላከ ዕዝራ ወሄኖክ ወመልከ ጼዴቅ ነጋሢ ፀነስኪዮ እንበለ ሩካቤ ዘአማሌቅ ብእሲ ወድኅረ እምኔኪ ለኪ ሥጋ ዚአኪ ለባሲ ግእዘ ሰብእ ፈጸመ ወተዐጋሢ ኢያእምሮ አበሳ ያናሕሲ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ለዓለም። ሊቀ ሊቃውንት አምላኮሙ ሎሙ ለእስራኤል ሊቀ ሊቃውንት ሊቀ ሊቃውንት አምላኮሙ ሎሙ ለእስራኤል ትርጓሜ ዳዊት ነቢየ ሜዶን ወፋርስ፣ ሊቀ ሊቃውንት አምላኮሙ ሎሙ ለእስራኤል ትርጓሜ ዳዊት ነቢየ ሜዶን ወፋርስ ይቤለከ እምከናፍሪከ ተክዕወ ሞገስ በል እንጂ አንተ። ሊቀ ሊቃውንት አምላኮሙ ሎሙ ለእስራኤል ትርጓሜ ዳዊት ነቢየ ሜዶን ወፋርስ ይቤለከ እምከናፍሪከ ተክዕወ ሞገስ ወይቤለከ ዳዊት ትርጓሜ ዘእምቅድመ ዓለም ንጉሥ ቅድመ ዮሴፍሂ ወዮሐንስ ሚ ይሤኒ ዘኢይትፋለስ ቀጸላሁ ለዕዝራ ሐዲስ በል እንጂ አንተ ምነው። ሊቀ ሊቃውንት አምላኮሙ ሎሙ ለእስራኤል ለብዙኃን ለእስራኤል ትርጓሜ ዳዊት ነቢየ ሜዶን ወፋርስ ይቤለከ እምከናፍሪከ ተክዕወ ሞገስ ወይቤለከ ለከ ትርጓሜ ዘእምቅድመ ዓለም ንጉሥ ቅድመ ዮሴፍሂ ወዮሐንስ ሚሴኒ ወኢይትፈለስ ዘኢይትፈለስ ቀጸላሁ ለዕዝራ ሐዲስ። ዘከማነ ኢተጠምቀ ለዘሞተ ግእዝ እግዚአ ኩሉ ሞቶ ሀለየ ወተዘከረ በምንት? በል እንጂ አንተ። ዘከማነ ኢተጠምቀ ለዘሞተ ግእዝ አምላከ ኩሉ እግዚአ ኩሉ ሞቶ ሀለየ ወተዘከረ በምንት? ቅድመ ይእመን ከመ ደምሰሳሁ በሞቱ ለሞት። በል እንጂ አንተ። ቅድመ ይእመን ከመ ደምሰሳሁ በሞቱ ለሞት ወከመ ተርኅወ ተርኅወት በሞቱ ትርጓሜ መጻሕፍት ገነት፣ ገነተ ነፍሰ አቤል ወዳዊት ወሞቱ ለግእዝ እግዚአ ስብሐት ለዘዕዝራ ወሄኖክ ሕይወት። በል እንጂ አንተ። ዘከማነ ኢተጠምቀ ዘከማነ እንተ ክህደ ተጠምቆቶ እንተ ክህደ ተጠምቆቶ ለዘሞተ ግእዝ እግዚአ ኩሉ ሞቶ ሀለየ ወተዘከረ በምንት? ዘከማነ ኢተጠምቀ ለዘሞተ ግእዝ እግዚአ ኩሉ ሞቶ ሀለየ ወተዘከረ በምንት? ቅድመ ይእመን ከመ ደምሰሳሁ በሞቱ ለሞት ወከመ ተርኅወ ተርኅወት በሞቱ ትርጓሜ መጻሕፍት ገነት፣ ገነተ ነፍሰ አቤል ወዳዊት ወሞቱ ለግእዝ እግዚአ ስብሐት ለዘዕዝራ ወሄኖክ ሕይወት። ከኢትዮጵያ እስከ ግብፅ ድረስ የሚፈሰው፣ በል እንጂ አንተ እስኪ። ከዊነ ጸሐፊ አባይ በተመረቀበት ዕለት፣ በለው እንጂ አንተ። እንዴ! እኔ እንግዲህ ስም የወጣለት ይመስለኛል። ያው በዕለቱ ዕለት እኔ እንግዲህ ምናልባት የኔ ብቻ ጆሮዬ ካልሆነ በዕለቱ ዕለት ያው የአገሪቱ መሪ የሆነ ስያሜ ሲሰጡት ጆሮዬ ሰምቻለሁ። አጋጣሚ እንግዲህ ማለት ነው። ያን የሰማችሁ መንጠቅ ትችላላችሁ፣ ቅኔውን ማለት ነው። እንግዲህ ከኢትዮጵያ እስከ ግብፅ ድረስ የሚፈሰው ከዊነ ጸሐፊ አባይ በተመረቀበት ዕለት የአባይ ስም ሀገረ ስብከት ተባለ ንጋት። በለው እንጂ አንተ። ጸሐፊውን እኮ ነው፣ ሀገረ ስብከቱ ጸሐፊ ሀገራችን ንጋት ሲሉ ሰምቻለሁ። ጠቅላይ ሚኒስትሩ ይባላል የሚል ሰምቻለሁ። ይቅርታ። ከኢትዮጵያ ጸሐፊም ሆነ እዛ ኦርቶዶክስ ሁሉ አንድ ስለሆነ ሀገረ ስብከት አንድ ማርቆስ አባታችን እስክንድርያ እናታችንን ነው። ከኢትዮጵያ እስከ ግብፅ ድረስ የሚፈሰው ከዊነ ጸሐፊ አባይ በተመረቀበት ዕለት የአባይ ስም ሀገረ ስብከት ተባለ ንጋት። በል እንጂ አንተ። ተባለ ንጋት፣ ጸሐፊ መሆንም አባይ ለኢትዮጵያ እድገት፣ ለኢትዮጵያ ልማት በጣም በቂያችን ነው ካወቅንበት። ነገር ግን ለሚኖር ሁሌም ጨለማ ውጦት ህዝባችን ይድረሰው መብራት። በል እንጂ አንተ። ከኢትዮጵያ እስከ ግብፅ ድረስ የሚፈሰው ከዊነ ጸሐፊ አባይ በተመረቀበት ዕለት የአባይ ስም ሀገረ ስብከት ተባለ ንጋት። ጸሐፊ መሆንም አባይ ለኢትዮጵያ እድገት ልማት በጣም በቂያችን ነው ካወቅንበት። ነገር ግን ለሚኖር ሁሌም ጨለማ ውጦት ህዝባችን ይድረሰው መብራት፣ ሲዳረስ መብራት። ይእዜ ትስዕሮ ለገብርከ በሰላም እግዚኦ በከመ አዘዝከ። አራዊት፣ አራዊት አማሌቅ ወሞዓባዊ ለመዊእ ግእዝ አንበሳ ማኦን ወሊሳ። በለውማ አንተ። አራዊት አማሌቅ ወሞዓባዊ ለመዊእ ግእዝ አንበሳ ሞዓብ፣ አንበሳ ማኦን ወሊሳ ይትጋብኡ ለእመኒ ምንተኒመ ኢይመውእዎ ለግእዝ አንበሳ። በል እንጂ አንተ። አራዊት አማሌቅ ወሞዓባዊ ለመዊእ ግእዝ አንበሳ ማኦን ወሊሳ ይትጋብኡ ለእመኒ ምንተኒመ ኢይመውእዎ ለግእዝ አንበሳ። አንበሳ ሐቅለ ዝ ዳዊት ወኤልያስ ወአቢሳ ወአመ ነጸርዎ ግእዝ አንበሳ ከኒሳ ተዘርዉ ተዘርዉ ለአማሌቅ እንስሳ ወአመ ነጸርዎ ግእዝ አንበሳ ከኒሳ። አራዊት አማሌቅ ወሞዓባዊ ለመዊእ ግእዝ አንበሳ ማኦን ወሊሳ ይትጋብኡ ለእመኒ ምንተኒመ ኢይመውእዎ ለግእዝ አንበሳ። አንበሳ ሐቅለ ዝ ዳዊት ወኤልያብ ወአቢሳ ወአመ ነጸርዎ ግእዝ አንበሳ ከኒሳ ተዘርዉ ተዘርዉ ለአማሌቅ እንስሳ ወአመ ነጸርዎ ግእዝ አንበሳ ከኒሳ። እለ ናመልኮ ለግእዝ አምላከ ላዕሉ ድኅረ ትንሣኤሁ ለግእዝ አምላከ አድኅኖ ኪያነ ተጠየቅነ ወአእመርነ ወለበውነ ከመ ትንሣኤሁ ትንሣኤነ ኮነ። በል እንጂ አንተ። እለ ናመልኮ ለግእዝ አምላክ እለ እለ ናመልኮ ለግእዝ አምላከ ላዕሉ ድኅረ ትንሣኤሁ ለግእዝ አምላከ አድኅኖ ኪያነ ተጠየቅነ ወአእመርነ ወለበውነ ከመ ትንሣኤሁ ትንሣኤነ ኮነ። ወሐዋርያሁ ጳውሎስ ከመ ለነ ነገረነ ለሙታን በኵሮሙ እግዚአ ኩልነ እስመ ቀደመ ተንሥኦ እምነ ምዉታን ሙታነ ለሙታን በኵሮሙ እግዚአ ኩልነ። እለ ናመልኮ ዘናመልካሁ ለግእዝ አምላከ ላዕሉ እግዚአ ላዕሉ ድኅረ ትንሣኤሁ ለግእዝ አምላከ አድኅኖ ኪያነ ተጠየቅነ ወአእመርነ ወለበውነ ከመ ትንሣኤሁ ትንሣኤነ ኮነ። ወሐዋርያሁ ጳውሎስ ከመ ለነ ነገረነ ለሙታን በኵሮሙ እግዚአ ኵልነ እስመ ቀደመ ተንሥኦ እምነ ምዉታን ሙታነ፣ ለሙታን በኵሮሙ እግዚአ ኵልነ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ይቤላ ሰሎሞን ወንጌለ መንግሥት ለኢትዮጵያ እግዝእት እግዝእተ ካይደ ንዕማን ወግያዝ። ይቤላ ሰሎሞን ወንጌለ መንግሥት ለኢትዮጵያ እግዝእት እግዝእተ ካይደ ንዕማን ወግያዝ። ትርጓሜ ሐሊብ ወመዓረ ቅኔ ሐዋዝ እምታሕተ ልሳንኪ ይውሕዛ ወይውሕዝ እምከናፍርኪ ጸቃውዐ ግእዝ። በለው እንጂ። ይቤላ ሰሎሞን ወንጌለ መንግሥት ለኢትዮጵያ እግዝእት እግዝእተ ካይደ ንዕማን ወግያዝ። ትርጓሜ ሐሊብ ወመዓረ ቅኔ ሐዋዝ እምታሕተ ልሳንኪ ይውሕዛ ወይውሕዝ እምከናፍርኪ ጸቃውዐ ግእዝ። ወጼና አልባስኪ ተዋሕዶ ከመ ጼና ስሂን ዘኖኅ ወዳዊት ወባርትኮዝ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ባርትኮዝ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ወሰማየ ማትያስ ቀዳማዊ ወኢደኃራዊ ውስተዝ አንጸብረቀ ወኢጸልመ በዓለመ ሕዝቅያስ ወአካዝ። እለ ኀበ ላዕሉ ሀለዉ ሊቃውንተ ጎንደር አብያዝ እስመ አሠርገውዎ ለሰማየ ማትያስ ትእዛዝ። ይቤላ ሰሎሞን ወንጌለ መንግሥት ለኢትዮጵያ እግዝእት እግዝእተ ካይደ ንዕማን ወግያዝ። ትርጓሜ ሐሊብ ወመዓረ ቅኔ ሐዋዝ እምታሕተ ልሳንኪ ይውሕዛ ወይውሕዝ እምከናፍርኪ ጸቃውዐ ግእዝ። ወጼና አልባስኪ ተዋሕዶ ከመ ጼና ስሂን ዘግእዝ ዘኖኅ ወዳዊት ወአካዝ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ወሰማየ ማትያስ ቀዳማዊ ወኢደኃራዊ ውስተዝ አንጸብረቀ ወኢጸልመ በሌሊተ ሕዝቅያስ ወአካዝ፣ በዕለተ ሕዝቅያስ ወአካዝ። እለ ኀበ ላዕሉ ሀለዉ ሊቃውንተ ጎንደር አብያዝ እስመ አሠርገውዎ፣ እለ ኀበ ላዕሉ ሀለዉ ሊቃውንተ ጎንደር አብያዝ እስመ አሠርገውዎ ለሰማየ ማትያስ ትእዛዝ። ቤተ ክርስቲያኑ ለግእዝ እግዚአ ትሕትና ዘበትሕትናሁ ተእኅዘ ወተሰቅለ ለዓለሙ። ቤተ ክርስቲያኑ ለግእዝ እግዚአ ትሕትና ዘበትሕትናሁ ተእኅዘ ወተሰቅለ ለዓለሙ። በስሙ ተሐንጸት ወተቀደሰት በስሙ ወተዐትበት በዕፀ መስቀሉ ዘነዊኅ ቆሙ። ወረሰየ በውስቴታ ስሙ ይጸዋዕ ወይሀሉ ዝክረ ስሙ። ቤተ ክርስቲያኑ ለግእዝ እግዚአ ትሕትና ዘበትሕትናሁ ተእኅዘ ወተሰቅለ ለዓለሙ በስሙ ተሐንጸት ወተቀደሰት በስሙ ወተዐትበት በዕፀ መስቀሉ ዘነዊኅ ቆሙ። ወረሰየ በውስቴታ ስሙ ይጸዋዕ ወይሀሉ ዝክረ ስሙ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ፍቅርሂ ጉባኤ ቃና እስመ ሰሐባሁ ቀዲሙ ተመጠወ ወተወክፈ ሕማመነ በሕማሙ። በለው እንጂ። ወእንዘ ሞተሂ ይመውት ለዘአበስነ አዕዋሙ ገብረ ወረሰየ ሰላመነ በሰላሙ። ግእዝሂ፣ ፍቅርሂ ጉባኤ ቃና እስመ ሰሐባሁ ቀዲሙ ተመጠወ ወተወክፈ ሕማመነ በሕማሙ። ወእንዘ ሞተሂ ይመውት ለዘአበስነ አዕዋሙ ገብረ ወረሰየ ሰላመነ በሰላሙ። ቤተ ክርስቲያኑ ለግእዝ እግዚአ ትሕትና ዘበትሕትናሁ ተእኅዘ ወተሰቅለ ለዓለሙ በስሙ ተሐንጸት ወተቀደሰት በደሙ ወተዐትበት በዕፀ መስቀሉ ዘነዊኅ ቆሙ። ወረሰየ በውስቴታ ስሙ ይጸዋዕ ወይሀሉ ዝክረ ስሙ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ፍቅርሂ ጉባኤ ቃና እስመ ሰሐባሁ ቀዲሙ ተመጠወ ወተወክፈ ሕማመነ በሕማሙ። ወእንዘ ሞተሂ ይመውት ለዘአበስነ አዕዋሙ ገብረ ወረሰየ ሰላመነ በሰላሙ። ኢትዮጵያዊ ግዕዝ፣ ኢትዮጵያዊ ግዕዝ የአስኳላ ተማሪ፣ የአስኳላ ተማሪ ዲግሪ ተመራቂ በራሱ ክልል መቀጠር ፈልጎ እንደ ሰው ሁሉ። በለው እንጂ አንተ። ኢትዮጵያዊ ግዕዝ የአስኳላ ተማሪ ዲግሪ ተመራቂ በራሱ ክልል መቀጠር ፈልጎ እንደ ሰው ሁሉ የሥራ ቅጥር ሲያወጣ ሲያወጣ ክልሉ ማለፍ ስላልቻለ በየጊዜው፣ ኢትዮጵያዊ ግዕዝ የአስኳላ ተማሪ ዲግሪ ተመራቂ፣ ምሩቁ ተማሪ ዲግሪ ተመራቂ በራሱ ክልል መቀጠር ፈልጎ እንደ ሰው ሁሉ የሥራ ቅጥር ሲያወጣ ሲያወጣ ክልሉ ማለፍ ስላልቻለ በየጊዜው የሚያሸው ዕድሉ ነውና አዘነ በዕድሉ። አተማንተ ኢትዮጵያዊ ግዕዝ ዲግሪ ተመራቂ የአስኳላ ተማሪ፣ የአስኳላ ተማሪ፣ ኢትዮጵያዊ ግዕዝ ዲግሪ ተመራቂ የአስኳላ ተማሪ በራሱ ክልል መቀጠር ፈልጎ እንደ ሰው ሁሉ የሥራ ቅጥር ሲያወጣ ሲያወጣ ክልሉ ማለፍ ስላልቻለ በየጊዜው የሚያሸው ዕድሉ ነውና አዘነ በዕድሉ። በዕድሉም ተበሳጨ። ዕድለ ክፉ ነውና፣ ክፉ ዕድል ነውና፣ ያለው ዕድለ ክፉ ነው ሰዎቹ እስኪሉ። በል እንጂ አንተ። ኢትዮጵያዊ ግዕዝ የአስኳላ ተማሪ ዲግሪ ተመራቂ፣ በል እንጂ አንተ። በራሱ ክልል መቀጠር ፈልጎ እንደ ሰው ሁሉ የሥራ ቅጥር ሲያወጣ ሲያወጣ ክልሉ ማለፍ ስላልቻለ በየጊዜው የሚያሸው ዕድሉ ነውና አዘነ በዕድሉ።